Wel, otta vy parys rag digistyans radyo diworth Aldi, yth yw DAB hag FM, yw possybyl usya Bluetooth po dans blou po dans glas, mar mynnydh. Meur a daklow ganso. Ha my a wra treghi an plastik hag ygeri an gist. Yma lyvrik gans 30 folen. Hag yma nebes stoff. Hag otta va. Henn yw an portfeuille. Hag yma neb plastik omma. Hag ygeri honna. Henn yw an radyo y honan, nebes da y myns, nyns yw re vras dhe degi a-dro. Yw possybyl ragov hwilas le may hyllir goslowes orth Radyo Cymru yn Kernow, yma nebes le, my a wor. Hag yma an fogow batri gans peswar batteries AA. Wel, henn yw. Meur ras.